ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་དང་ཨི་ཁ་ཐོག་ང་དང་ལས་ཨང་གྲངས་ཏེ་ནེ་གཉིས་དགུ་གཉིས་ས་ལ་ལེ་ཅོ་ཅོ་ལེ་ཞིག་ཡ་ནོ་མོ་ལེ་ཞིག་ཨ་ནེ་ལེ་ཞིག་སུ་ཞིག་ཏེ་ན་ཁོང་ངི་གྲུབ་མཐའི་སྐོར་ལ་ཞིག་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ཞིག་ས་ལ་ཛད་དེ་རག་ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་ཏེ་བོ་སོང་རག་གྲུབ་མཐའ་མ་ཟེར་ཏེ་ཡང་ཚིག་གསུམ་རག་ཏེ་དོན་དག་པོ་ཅི་ཨིན་མོལ་ལ་རག་ཡ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ཏེ་སྐོར་ལ་མང་ཉུང་ཅིག་ཙ་པིག་ཞིག་ཤད་དོ་ཞིག་ཡོང་སོང་། སོང་པ་སང་ན་ང་དང་གྲུབ་མཐའ་ཟེར་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། གྲུབ་མཐའ་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལྟ་བ་ཟེར་ནོག་ཧ་ལེ། ལྟ་བ་ང་དང་ངི་ལྟ་ཚུལ་ཏེ་ནེ་ཡ་ཅོ་ཚུལ་ཡ་མ་ནེ་བསམ་ཚུལ་ཧ་ལེ། ང་དང་ཚང་མའི་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཏེ་ནེ་བསམ་ཚུལ་ཞིག་ཡོད་ཏེ་བོ་གྲུབ་མཐའ་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། སྨྲ་བ་ཟེར་ན་ཏེ་བོའི་སྐོར་ལ་ཤད་ཅེས། བསམ་ཚུལ་ཀ་ཟུག་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཏེ་བོའི་སྐོར་ལ་ཤད་ཅེས་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཡ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་ཆོས་སི་ནང་ནེ་ཟེར་ནང་ད་མི་སི་ནང་ནེ་ཡང་ད་ན་མི་རེ་རེ་ལ་ཏེ་ནེ་བསམ་པ་རེ་རེ་ཟེར་ན་ཧ་མི་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ཏེ་ནེ་བསམ་པ་རེ་རེ་ཡོད་ཀྱག་པ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་མི་ 30 ལ་བསམ་པ་ 30 མཛོ་ 30 ལ་ར་གོག་ 60 གསུངས་ཏེ་གསུངས་ཅན་པ་ཧ་ལེ། ཏེ་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ཨིན་ན་ཟུག་ག་སྤྱིར་བཏང་ནེ་མི་རེ་རེ་ལ་བསམ་པ་རེ་རེ་ཡོད་ཀྱག་ཨིན་ན་ཡང་ད་ང་དང་ཆོས་སི་ན་ཏེ་ནེ་ཁག་ང་དང་ལྟ་ནང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཆོས་ལུགས་ཀྱི་རང་རང་སོ་སོའི་ཧ་ལ་ལེ་ལྟ་བ་རིག་ཡོད་ཀྱག་པ། བསམ་ཚུལ་རིག་ཡོད་ཀྱག་པ། ངས་ཨི་ཟུག་ཞིག་བསམ་མ་ཁོས་ཨི་ཟུག་ཞིག་བསམ་མ་ནོག་དཔེར་ན་ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ནོག་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པས་ཏེ་ནེ་ང་དང་འཇིག་རྟེན་པོ་ཧ་ལེ་འཇིག་རྟེན་པོ་ཏེ་ནེ་ཅོས་ཏེ་མ་ནོག་ཏེ་ནེ་ཁོ་རང་རང་སོ་སོའི་ལས་དང་ཧ་ལ་ལེ་ཉོན་མོངས་ཀྱི་དབང་གིས་ཏེ་ནེ་གྲུབ་ཁན་ཅིག་ཨིན་ནོག་ཞུ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཅོ་ཁན་ཅིག་ཅང་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཁན་ཅིག་ང་དང་ངི་ལྟ་བ་ཨིན་ནོག་ང་དང་ངི་བསམ་ཚུལ་ཨིན་ནོག་ཧ་ལེ། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁ་ཆེ་བལ་ཏི་ནི་ཟེར་ནོག་ཨི་འཇིག་རྟེན་པོ་ཁོ་རང་ང་དང་ལས་དང་ཧ་ལ་རྒྱུ་དང་རྐྱེན་ཏེ་ཟུག་ག་ཏེ་ནེ་གྲུབ་སྟེ་མ་ནོག་ཨི་ཅོ་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་དཀོན་མཆོག་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཁོ་ད་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཁ་ཐོག་ནེ་ཡོད་ཀྱག་ཨ་ལ་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་ཏེ་ནེ་ཁོའི་པུ་ར་ཅོ་ནོག་ཧ་ལ་མི་ཚང་མ་ས་ཆ་དང་ན་ཨ་བ་ཁྱེར་ན་ཨེ་བ་ཁྱེར་ན་ཀ་རུ་ཅོ་ནང་ལས་ཅི་ཅོག་ཅོ་ཁན་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ བག་ཝན་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཨ་ལ་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཁོ་ད་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་ཏེ་ནེ་ཅི་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ཁོའི་ཅོ་ནོག་ཟེར་ནོག་ཁོའི་ཟེར་ནོག་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ཁྱོ་ཞའི་ང་དང་ནང་པའི་ཟེར་ཁན་པོ་ངའི་ཁས་ལེན་ན་མེད། ང་ཞའི་དེན་ཆ་མེད་ཧ་ལ་ལེ། ཁྱོ་ཞའི་ཟེར་ཁན་པོ་འགྲིག་མ་ནོག་ང་ཞའི་ཟེར་ཁན་པོ་འགྲིག་ཨིན། ང་ཞའི་བག་ཝན་ཡོད་ཀྱག་ཨ་ལ་ཡོད་ཀྱག་ཁོ་ད་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ། ང་དང་ངི་ཟེར་ནོག་འོ་ཏེ་བོ་མ་ནོག་འོ་ཁྱོ་ཞའི་ཟེར་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ཏེ་བོ་ཧ་མི་གོས་ཧ་ལེ། ང་ཞའི་ཟེར་ཁན་པོ་ལྟ་བ་ཏེ་ནེ་དོན་དམ་ཡང་དག་པ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་བརྟག་དཔྱད་ཅོས་ཏེ་ཧ་གོ་ན་ཏེ་ནེ་ཧ་གོ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ཟུག་གི་ལྟ་བ་རིག་བོར་ར་ནོག་པ་ལེ། འོ་ད་ཏེ་རང་རང་སོ་སོའི་ལྟ་བ་ཀ་ཟུག་གི་བོར་སྟངས་པོ་ལ་གྲུབ་མཐའ་ཟེར་ནོག་ཧ་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ནང་ད་ང་དང་ཆོས་ཏེ་ནེ་དག་ས་ཚག་པ་ང་དང་ངི་ཅི་ལོ་ད་དཔེ་ཆ་རིག་མ་ལྟ་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་ཅང་མ་ནེ་ང་དང་ངི་སིལ་མ་སིལ་ལ་ཡོད་ན་ང་དང་ཙོགས་ང་དང་ང་འདྲ་བ་རིག་ཡོད་ན་ང་དང་ངི་བསམ་མ་ནོག་ང་དང་ངི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་ཟེར་ན་ང་དང་ནང་པ་ཚང་མ་ཚང་མ་ཅིག་ཅིག་ཨིན་ཀྱག་ཧ་ལེ། ཚང་མའི་བསམ་ཚུལ་ཅིག་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལེ། ཙོགས་ཡོད་ཀྱག་བསམ་མ་ནོག་པ། ཨིན་ན་ཡང་ཏེ་ཙོགས་མེད་ཀྱག་ལེ། ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཨིན་ན་ནང་ཏེ་ནང་ནེ་མིའི་བསམ་པ་བསམ་ཚུལ་བསམ་པ་བཏང་ཚུལ་བོ་ཏེ་ནེ་དབྱེ་བ་གསུམ་མ་ཕེ་དབྱེ་བ་བཞི་ཕེ་ཏེ་ཀྱག་ཧ་ལེ། བསམ་པ་ཀ་ཟུག་གི་བཏང་ནོག་ཏེ་ནང་ནེ་མཐུན་པ་རང་རང་སོ་སོའི་འདོད་ཚུལ་ཀ་ཟུག་ཀ་ཟུག་གི་བསམ་པ་བཏང་ངའི་བསམ་པ་ཨི་ཟུག་ཞིག་བཏང་ངའི་བསམ་པ་ཨི་ཟུག་ཞིག་བཏང་ངའི་བསམ་པ་ཨི་ཟུག་ཞིག་བཏང་ཟེར་ཏེ་འདོད་ཚུལ་སོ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 ་རིག་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ཏེ་བོ་གང་ནེ་ཡོངས་ཀྱག་ད་ཀ་ཟུག་གི་ཡོངས་ཀྱག་ཟེར་རང་ཉམ་པོ་ཏེ་བོ་གང་ཀ་རུ་ཐུག་སྟེ་ཡོངས་ཀྱག་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་ཧ་ལ་ལེ་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་སྐོར་ར་ཛད་ཀྱག་པ། འོ་ད་འོ་ཏེ་ཁ་ནེ་སུ་ཏེ་ནེ་ང་དང་གྲུབ་མཐའ་སྨྲ་བ་ཟེར་ཏེ་ང་དང་རང་རང་སོ་སོའི་ལྟ་བ་བསམ་ཚུལ་བོ་ཏེ་ནེ་སོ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 ་ཏེ་ཁ་ནེ་ཡོངས་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་གྲུབ་མཐའ་སྨྲ་བའི་ནང་ནེ་ང་དང་ཅི་ཞོག་ད་སྡོམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཅི་ལོ་ད་སོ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 ་ང་དང་ཅི་ག་ཟེར་ཞོག་ད་གུ་རུབ་ཙོགས་ཟེར་ནོག་ད་གུ་རུབ་ཙོགས་ཟེར་རང་ཡ་ལེ། གུ་རུབ་ཙོགས་བཞི་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལེ། ཅིག་ཅིག་པོ་བྱེ་བྲག་སྨྲ་བ་མདོ་སྡེ་པ་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལེ། ཏེ་ནེ་སེམས་ཙམ་པ་དབུ་མ་པ་ཟེར་ཏེ་བཞི་ཧ་ལ་ལེ་ཡོད་ཀྱག་ད་ཏེ་ཚང་མའི་ལྟ་བ་སོ་སོ་ཡོད་ཀྱག་རང་རང་སོ་སོའི་ལྟ་ཚུལ་ཀ་ཟུག་གི་ལྟ་ཅན་ལྟ་ཚུལ་སོ་སོ་ཡོད་ཀྱག་བསམ་པ་ཀ་ཟུག་གི་བསམ་ཅན་བསམ་ཚུལ་སོ་སོ་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ཏེ་བོ་ང་དང་ཚང་མ་ལོག་སྟེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཟེར་ནོག་པ་ང་དང་ང་དབུ་མ་པ་ཨིན་ཟེར་ནོག་ཧ་ལེ། དབུ་མ་པ་ཨིན། ཏེ་ནང་ནེ་ང་དང་ཅི་ལོ་ད་ཨི་ཧི་མ་ལ་ཡ་རི་རྒྱུད་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ཨིན་ནོག་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ནང་ནེ་དབུ་མ་ཐལ་འགྱུར་བ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ནོག་པ། ཨིན་ན་ང་དང་ཀ་ཟུག་ཨིན་ཁྱོ་རང་དབུ་མ་པ་ཀ་ཟུག་ཨིན་ག་རེ་ཏེ་ནེ་ལུང་དང་རིགས་པ་ཟེར་རང་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ཟེར་རྒྱུ་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ང་དང་ཚང་མ་ལོག་སྟེ་བརྟག་དཔྱད་ཅོས་ཏེ་ང་བྱེ་བྲག་སྨྲ་བའི་ནང་འདུག་བ། ང་མདོ་སྡེ་པའི་ནང་འདུག་བ། ང་ཧ་ལེ་ད་ང་སེམས་ཙམ་པའི་ནང་འདུག་བ། ང་དབུ་མ་པའི་ནང་འདུག་ཏེ་ནེ་ང་ཏེ་ལྟས་ཏེ་བརྟག་དཔྱད་ཅོས་ཏེ་ལྟའོ་ཟེར་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ཏེ་ཟུག་ང་དང་ལྟའོ་ཞེས་ཡོད་ཀྱག་སྐྱོད་པ་སང་ན་ད་ཨི་ཡོང་སྟངས་པོ་ཀ་ཟུག་ཡོངས་ཀྱག་ཟེར་རང་ཉམ་པོ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་བོ་ཏེ་ནེ་ཨིན་ན་ཟུག་ག་ད་ 84000 ཟེར་ཏེ་ཆོས་འཁོར་ཧ་ལ་ལེ་ 84000 སྐོར་ར་ཛད་ཀྱག་པ། ཏེ་ནང་ནེ་ང་དང་མདོར་བསྡུས་བཏང་ན་ཏེ་ནེ་ཆོས་འཁོར་རྣམ་པ་རིམ་པ་གསུམ་སྐོར་ར་ཛད་ཀྱག་ལེ། ཏེ་ནང་ནེ་ཆོས་འཁོར་དང་པོ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཝ་ར་ཎ་སི་ཧ་ལ་ལེ་ཏེ་ནེ་བདེན་པ་བཞིའི་ཆོས་འཁོར་སྐོར་ར་ཛད་ཀྱག་ལེ། འོ་ད་ཝ་ར་ཎ་སི་བདེན་བཞིའི་ཆོས་འཁོར་ན་ཅི་གསུངས་ཀྱག་གསུངས་ཉམ་པོ་འོ་ད་འདི་ནི་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པའོ། འདི་ནི་ཀུན་འབྱུང་བདེན་པའོ། འདི་ནི་འགོག་པའི་བདེན་པའོ། འདི་ནི་ལམ་གྱི་བདེན་པའོ་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལེ། འོ་ད་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལེ། སྡུག་བསྔལ་བོ་ཡོད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཨ། སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ཀྱག་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་མཁན་བོ་བདེན་པ་ཡིན་ནོག་ཏན་ཏན་ལ་ཡོད་དེ་ནོག་གསུངས་ཀྱག་དེ་ནས་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ཅེས་སི་ཕིའ་རྒྱུ་ཧ་ལེ། སྡུག་བསྔལ་བོ་ག་ནས་ཡོང་ནོག་ཟེར་ན་ཡོང་སའི་རྒྱུ་ཞིག་ཡང་ཡོད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཨ་ལེ། དེ་ནས་དེ་བོ་འགོག་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་དེ་ནས་སྡུག་བསྔལ་བོ་མ་ནས་ཁོ་རང་ཡོང་འདུག་ཅེས་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་དེ་བོ་མ་ནོག་དེ་བོ་མེད་མཁན་ཅོ་ཅེས་སི་ཡང་མེད་མཁན་ཅོ་ཅེས་ཡང་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། དེ་བོ་མེད་མཁན་ཅོ་ཅེས་སི་ཕིའ་ཐབས་ལམ་ལམ་ཞིག་བསྟན་ཏེ་འགྲུལ་ཅེས་ཡང་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་བདེན་པ་བཞིའི་ཆོས་འཁོར་སྐོར་ར་མཛད་ཀྱག་པ་ལེ། འོ་ད་འོ་དེ་བདེན་པ་བཞིའི་ཆོས་འཁོར་སྐོར་ར་མཛད་དེ། དེ་ནས་དེ་བོ་ཧ་གོ་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ང་དང་ཁག་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་པ། ད་དེ་ཆོས་འཁོར་སྐོར་ར་མཛད་མཁན་ནི་མི་མང་པོ་ཞིག་ནང་ནས་མི་མང་པོ་ཞིག་ག་དེ་བོ་ཧ་གོ་ཀྱག་འོ་ད་ཨི་བདེན་པ་ཡོད་དེ་ནོག་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་དེ་ནོག་ཀུན་འབྱུང་ཡོད་དེ་ནོག་འགོག་པ་ལམ། འོ་ད་བདེན་པ་བཞི་ཅི་ཚང་མ་བདེན་པར་ཡོད་དེ་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་ནི་གོ་སྟེ་འདུག་མཁན་ནི་མི་ཞིག་དེ་ནས་ཁག་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་པ། འོ་དེ་ཁག་པོ་ལ་དེ་ནས་ཅི་མིང་བཏགས་ཀྱག་ཟེར་ན་བྱེ་བྲག་སྨྲ་བ་དང་མདོ་སྡེ་པ་ཟེར་ཏེ་དེ་ནས་མིང་ཞིག་བཏགས་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། དེ་ནས་ཆོས་སྐོར་རྣམ་པ་རིམ་པ་གཉིས་པ་བོ་ག་རུ་སྐོར་ར་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཆོས་སྐོར་རྣམ་པ་རིམ་པ་གཉིས་པ་བོ་དེ་ནས་ང་དང་བྱ་རྒོད་སྤུངས་རི་ཧ་ལ་ལེ། དག་ས་ཝལ་ཅར་པིག་ཟེར་ནོག་པ། འོ་ད་དེ་རུ་བ་དེ་ནས་ཆོས་སྐོར་རྣམ་པ་རིམ་པ་གཉིས་པ་སྐོར་ར་མཛད་ཙ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ཡུམ་ཆེན་མོ་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་ཆོས་སྐོར་སྐོར་ར་མཛད་ཀྱག་པ། དེ་ཟ་ནས་ཅི་གསུངས་ཀྱག་ཟེར་ན་མིག་མེད་རྣ་བ་མེད་སྣ་མེད་ལྕེ་མེད་ལུས་མེད་སྒྲ་མེད་དྲི་མེད་རོ་མེད་རེག་བྱ་མེད་ཆོས་མེད་ཟེར་ཏེ་ཅང་མེད་གསུངས་ཀྱག་པ་ཧ་ལེ། འོ་ད་ཅི་ཚང་མ་དེ་ནས་བདེན་པར་གྲུབ་པ་ཞིག་ནི་གཅིག་ཀྱང་མེད། རང་བཞིན་གྱིས་གྲུབ་པ་དོན་དམ་དུ་གྲུབ་པ་རང་གི་གནས་ལུགས་ཀྱིས་གྲུབ་པ་ཧ་ལེ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་ཞིག་ཅང་མེད་ཟེར་ཏེ་ཚང་མ་རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་བར་འབྱུང་བ་ཡིན་ནོ་གསུངས་ཏེ་དེ་ནས་དེ་ཀ་བཀའ་ཆོས་གཅིག་སལ་ལ་མཛད་ཀྱག་པ། ད་རིག་པ་རྣོན་པོ་ཡོད་མཁན་ཧ་ལེ་རིག་པ་དེ་ནས་གསལ་པོ་ཡོད་མཁན་སྐྱེ་བ་སྔོན་མའི་ལས་བཟང་པོ་ཡོད་མཁན་བག་ཆགས་བཟང་པོ་ཡོད་མཁན་ཆོས་ལ་འབྲེལ་ཡོད་མཁན་ནི་དེ་ནས་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་མང་པོ་ཞིག་ག་ཧྲར་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་གསུང་ཡང་མཉམ་པོ་ཧ་གོ་ཀྱག། འོ་ཡིན་ནོག། ད་འི་ཚང་མ་བདེན་པར་གྲུབ་པ་རང་བཞིན་གྱིས་གྲུབ་པ་རང་གི་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་ཞིག་ཅང་མེད་དེ་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་ཧ་གོ་ཀྱག། དེ་ཧ་གོ་སྟེ་དེ་ནས་དེ་ན་ཆོས་ལ་ཉམས་ལེན་བཅོས་ཏེ་ཧ་ལ་ལེ་དེ་ནས་དེ་ན་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་བཅོས་ཏེ་དེ་བོ་གཞི་བཟུང་སྟེ་འགྲུལ་མཁན་པོ་ལ་ཅི་མིང་ཐོགས་ཀྱག་ཟེར་ན་དེ་བོ་མིང་པོ་དབུ་མ་པ་ཟེར་ཏེ་མིང་བཏགས་ཀྱག་ཡ་ལེ། ད་སོང་ལེ། སྤེ་ར་གཉིས་སོང་ལེ། གོ་མ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཅི་ཆོས་སྐོར་སྐོར་ར་མཛད་ཙ་ནས་ཅི་ཚང་མ་ཡོད་གསུངས། ཆོས་སྐོར་གཉིས་པ་སྐོར་ར་མཛད་ཙ་ནས་ཅང་གང་མེད་གསུངས་ཧ་ལེ། གསུངས་པ་སང་ན་ད་མི་དབྱེ་བ་གསུམ་མ་ཕེ་ཀྱག་པ། ད་གོ་མ་ཧ་གོ་མཁན་ནོ་ནི་འགྲིག་གི་ནོག། ད་བདེན་པར་གྲུབ་པ་ཡོད་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནས་དེ་ན་འོ་གཞི་བཟུང་སྟེ་དེ་ན་ལམ་མི་ཁ་འགྲུལ་ཏེ་དེ་ན་འོ་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་བཅོས་ཏེ་ལག་ལེན་བཅོ་མཁན་མི་གཅིག། དེ་ནས་ཆོས་སྐོར་རྣམ་པ་རིམ་པ་གཉིས་པའི་ནང་དེ་ནས་ཅི་ཚང་མ་བདེན་པར་མ་གྲུབ་པའོ་དེ་ནས་ཧ་གོ་སྟེ་མཁྱེན་ན་མཛད་དེ་དེ་ན་ལམ་མི་ཁ་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་བཅོ་མཁན་ནི་ཉམས་ལེན་བཅོ་མཁན་ནི་མི་གཉིས་དེ་བོ་དབུ་མ་པའི་མིང་ཐོགས། ད་དེ་ཀ་ནས་སུ་དེ་ནས་ཆོས་སྐོར་རྣམ་པ་རིམ་པ་གསུམ་པའི་ཁ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཆོས་སྐོར་སྐོར་ར་མཛད་ཙ་ནས་དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བཅུ་ཧ་ལེ། དེ་ནས་ང་དང་ཉེ་བའི་སྲས་ཆེན་བརྒྱད་དང་མཉམ་དུ་བཞུགས་ཏེ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་དྲི་བ་སལ་ལ་མཛད་ཀྱག། དེ་ནས་ང་དང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་འཇམ་པའི་དབྱངས་ཕྱག་ན་རྡོ་རྗེ་ལ་སོགས་པ་དེ་ནས་འོ་ད་ཅི་ལོ་ལེ་ད་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བརྒྱད་དེ་ནང་ནས་དེ་ནས་ཡང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་གཅིག་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དོན་དམ་ཡང་དག་འཕགས་ཟེར་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཞིག་བཞུགས་ཀྱག། ཁོང་ཅི་ཚང་མ་ད་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་མཁྱེན་ཏེ་ཅི་ཚང་མ་ཧ་གོ་སྟེ་ཡིན་ནོག་པ། ཡིན་ནའང་ད་མི་ད་ང་དེ་མི་དབྱེ་བ་གསུམ་ཡོད་ད་ལེ། ད་ད་རེས་གོ་མ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་དྲི་བ་སལ་ལ་ད་དེ་ཀ་ནས་དེ་ཁོང་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དོན་དམ་ཡང་དག་འཕགས་ཟེར་ཀ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་དྲི་བ་སལ་ལ་མཛད་ཀྱག་ཧ་ལེ། ཡང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མཁྱེན། ད་ཉེ་རང་ཐབས་ལ་མཁས་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་དང་ལྡན་པ་ཞིག་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཉེ་རང་ངི་ཆོས་སྐོར་རྣམ་པ་རིམ་པ་དང་པོ་གསུངས་ཟ་ནས་དེ་ནས་ཅི་ཚང་མ་ཡོད་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལེ་ཡོད་པ་དེ་ནས་གསུང་ང་མཛད། དེ་ནས་ཆོས་སྐོར་རྣམ་པ་རིམ་པ་གཉིས་པའི་ནང་དེ་ནས་ཅང་གང་མེད་ཧ་ལེ་ཅི་ཚང་མ་མེད། མིག་མེད་རྣ་བ་མེད་སྣ་མེད་ལྕེ་མེད་ཅི་ཡང་མེད་གསུངས་ཏེ་གསུང་ང་མཛད། གསུངས་པ་སང་ན་དེ་གཉིས་ཀ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་གསུང་མཁན་ནི་ན་ད་ཁོ་ཅང་ནོར་བ་དང་འཁྲུལ་བ་ཞིག་དང་ཅང་མེད་དེ་ཡིན་ནོག་པ། ཡིན་ནའང་ང་ཅག་ཏོག་དེ་ནས་ཧ་མ་གོ་མཁན་ནི་མི་མང་པོ་ཞིག་ག་དེ་ནས་ང་ནི་ཀོན་ཊྲ་ཌིག་ཤན་ཡོང་འདུག། ད་དེ་གཉིས་ཀ་བཟོ་བ་མི་འདུག་འགལ་འདུ་འདུག་ཟེར་ཏེ་ཡོང་པ་ཧ་ལེ། གོ་མ་ཡོད་དེ་ནས་མེད་ཟེར་ན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག། ཡོད་དེ་ནོག་མེད་དེ་ནོག། དེ་ནས་ཧ་མ་གོ་མཁན་མང་པོ་ཞིག་འདུག་གསུངས་པ་སང་ན། དེ་བ་དེ་ནས་དྲི་བ་སལ་ལ་མཛད་དང་མཉམ་པོ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཆོས་སྐོར་རྣམ་པ་རིམ་པ་གསུམ་པ་སལ་ལ་མཛད་ཀྱག་ཧ་ལེ། དེ་ནས་ཆོས་སྐོར་རྣམ་པ་རིམ་པ་གསུམ་པའི་ནང་དེ་ནས་འོ་ད་ངས་ཡོད་ཟེར་ཤེས་ན་ཧ་ལེ་ལེ་གོ་མ་ཆོས་སྐོར་དེ་ནས་དང་པོ་སྐོར་ར་མཛད་ཙ་ནས་ཡོད་ཟེར་ཤེས་ལ་ཡོད་ཟེར་ཤེས་སི་རྒྱུ་དང་ ཧ་ལེ་དེ་ཚང་མ་དེ་ནས་ང་ཅི་ཚང་མ་ཅི་ལོ་ད་ཅི་བཞག་སྟེ་ག་ཟུག་ཞིག་གི་བཞག་སྟེ་དེ་ནས་ཡོད་ཟེར་དེ་དེ་ཚང་མ་དེ་ནས་ངས་གྲོལ་རྒྱབ་ཅེས་ཡིན། དེ་ནས་མེད་ན་མེད་ཚུལ་ག་ཟུག་ཡིན་དེ་བས་དེ་ནས་ང་དང་ཧ་ལེ་མེད་ཚུལ་ག་ཟུག་ཡིན་དེ་བོ་དེ་ནས་ང་དང་དེ་ནས་དེ་ཚང་མ་དེ་ནས་ལེགས་པར་རྣམ་པར་ཕྱེ་བའི་ཆོས་འཁོར་ཟེར་ཏེ་ཡངས་པ་ཅན་ལ་ཧ་ལ་ལེ་སྐོར་ར་མཛད་ཀྱག་པ། འོ་ད་ཏེ་བོ་སྐོར་ར་མཛད་ཀྱག། ཏེ་ནེ་ལེགས་པར་རྣམ་པར་ཕྱེ་བ་ཟེར་ན་ཡོད་ན་ཡོད་ཚུལ་ག་ཟུག་ཨིན་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་མེད་ན་མེད་ཚུལ་ག་ཟུག་ཨིན་ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་མཐར་གྲོལ་ལ་མཛད་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ཧ་གོ་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ཡང་ང་དང་ཅི་ཟེར་ནོག་ད་ཁག་ཅིག་ཡོང་ཆོག་པ། འོ་ཏེ་ཁག་པོ་ལ་སེམས་ཙམ་པ་ཟེར་ཏེ་མིང་ཐོགས་ཀྱག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་དང་དག་ས་ཨི་ཀ་གྲུབ་མཐའ་གྲུབ་མཐའ་ཟེར་ན་ཉམ་པོ་བསམ་ཚུལ་ཟེར་ནོག། རང་རང་སོ་སོའི་བསམ་ཚུལ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད། ཏེ་ནང་ནེ་ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཨིན་ན་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ནང་ཁུག་གང་ཏེ་ནེ་བསམ་ཚུལ་བསམ་པ་བཏང་སྟངས་ག་ཟུག་ག་ཟུག་སོ་སོ་རིག་ཡོད་ཧ་ལ་ལེ། ད་ཏེ་ཚང་མའི་བསམ་ཚུལ་སོ་སོ་ཡོད་ཀྱག། འདོད་ལུགས་སོ་སོ་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་གཞི་ལམ་འབྲས་བུ་ཏེ་ནེ་བསམ་པ་བཏང་སྟེ་གཞི་ག་ཟུག་ཡོད་ལམ་ག་ཟུག་ཡོད་འབྲས་བུ་ག་ཟུག་ཡོད་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ཚོགས་པ་ཏེ་ནེ་ང་དང་རེ་རེ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཚིར་བཞིན་དུ་ཏེ་ནེ་བྱེ་བྲག་སྨྲ་བ་ཨིན་ན་ག་ཟུག་གི་བསམ་པ་བཏང་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ཅི་བསམ་པ་བཏང་ནོག། ཏེ་ནེ་བྱེ་བྲག་སྨྲ་བ་རང་མདོ་སྡེ་པ་ཨིན་ན་ཐེག་པ་དམན་པ་དམན་པ་ཟེར་ནོག་པ། ག་ཟུག་གི་བསམ་པ་བཏང་ཚུལ་ཅིག་ཡོད་ཀྱག། ཁོའི་བསམ་ཚུལ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། ཁོའི་ལྟ་ཚུལ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་མདོ་སྡེ་པ་ཨིན་ན་བྱེ་བྲག་སྨྲ་བ་མདོ་སྡེ་པ། ཏེ་ནེ་སེམས་ཙམ་པ་ཨིན་ན་ཁོའི་ལྟ་ཚུལ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་ནེ་དབུ་མ་པ་ཨིན་ན་ཁོའི་ལྟ་ཚུལ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། འདོད་ཚུལ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཚིར་བཞིན་དུ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་རེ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 ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་པ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་འོ་ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཚང་མ་ལོགས་ཏེ་ཏེ་ནེ་སློབ་སྦྱོང་མཛད་དེ་ལྟས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ག་སྤྲེལ་ཤེས་ཀ་ལེབ་ཏེ་དུག་ཧ་ལེ། ང་དང་དག་ས་ང་དང་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཨིན་པ་བཞིན་དུ་ང་དང་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ཏེ་ནང་ནེ་དབུ་མ་པ་ལྟ་བ་ཏེ་ནེ་དབུ་མ་ཐལ་འགྱུར་བ་ཨིན་ཟེར་ཏེ་ཁས་ལེན་ཅོ་ནོག་པ། ཨིན་ནའང་ང་དང་དྲི་བ་ཞིག་བཏང་ན་ཁྱོད་རང་དབུ་མ་པ་ག་ཟུག་ཨིན། དབུ་མ་ཐལ་འགྱུར་བ་ག་ཟུག་ཨིན། ཁྱེ་རི་ལྟ་བ་ཅི་ཡོད་ཧ་ལེ། འདོད་ཚུལ་ཅི་ཡོད། ག་ཟུག་གྲུབ་སྟེ་ཨིན་ཟེར་ན་ཏེ་ཚང་མ་ང་དང་ཟེར་རྒྱུ་མེད་ཀྱག་པ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ཏེ་ཚང་མ་ལྟས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ག་ཟུག་ཞིག་གི་ལེབ་ལེ་ཀ་ལེབ་ཏེ་དུག། ཏེ་ནེ་ལྟ་དགོས་ཤེས་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་འོ་ཏེ་ཙོགས་ཤིག། ད་གྲུབ་མཐའ་གྲུབ་མཐའ་ཟེར་ན་ག་ཟུག་ཞིག་ཟེར་ར་ནོག་ཟེར་ན་འོ་ཏེ་ཙོགས་ཤིག་ཟེར་ར་ནོག་བསམ་སྟེ་ང་ར་བསམ་ཚུལ་ཅིག་ཆུང་ངུན་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ཞུ་ཅེས་སི་འདོད་པ་ཞིག་ཡོངས། ཏེ་ནེ་ཡང་ཨིན་ན་ཆད་པ་ལྷག་པ་ནོར་བ་འཁྲུལ་པ་